Сән менд бәәнт, күндтә телехәләһәчнр! Эфирт «Таңһчин өдр» нерәдлһтә программ. Студьд көтлҗәхнь Аҗин Светлана. Эндр мана һарцд. Әрәсән президент Владимир Путин экономикин сурврмудт нерәдсн сүүр давулв. Әрәсә урд өмн үзгдәд уга даралтла харһв. Ода орн-нутгт бәәдл тогтнҗана, болв чигн оньган геех керг уга гиҗ темдглв. Бидн эврә һазрин улсиг, өдгә цагт көдлҗ, кеҗәх эдл-уушан икдүлҗәх предприятьмүдиг дөңнх зөвтәвидн. Федеральн дөң деер мадн таңһчдан эврә седвәрән бас күцәҗәнәвидн гиҗ Бату Хасиков зәңглв. Хальмг Таңһчд келн улсин «Әәмшг уга чинртә автомобильн хаалһс» төсвәр хаалһс яслһна көдлмш эклв. Элст — Арзгир — Минводы ик даңсата хаалһд подрядн организац көдлмшән эклҗәнә. Тосхлтын, көлгнә болн хаалһин эдл-ахун министр Антон Рубанов эклсн көдлмш бүрткв. Эн хаалһ яслһна көдлмшин йовудыг чиклтн бүрткв гиҗ министр келв. Министрин дарук Санал Валетов хаалһ ясгдҗах көдләчнрлә Георгиевск — Будённовск — Улан Хол региона хаалһд харһҗ күүндв. Өдгә цагт келн улсин төсвәр 15 дууна хаалһ ясгдҗана. Объектд хаалһин җисәнд әәмшг уга бәәдл, тер дунд сөөһәр тогтах керг бас күцәгдҗәнә. Энүнә төлә электр күчнә герлтә хаалһин темдгүд углгдв. Дәкәд болхла, Санал Валетов Элстд Северная уульнц бас шалһв. Һарцан цааранднь давулҗанавидн. Целинн района күн алнав гиҗ күүг әәлһсн учрар чаңһ неквртә засгин колоньд суухмн. Урднь эн күн зөв эвдҗ, күнд йовдл һарһсн учрар бас уголовн дааврла харһҗ йовсмн. Болв түүрмәс һарсн хөөн чикрл уга шинәс йос эвдв. Хальмг Таңһчд бамб цецгүд цецгәрлдг цагла Манц нуурин «Пятисотка» арл сәәхн гисн ормин негн болна. Эн арл «Хар һазр» заповедникин 12 арлмудын негнь болҗана. Энд бамб цецгүд цецгәрлсн деерән шовуд үүрән ясна. Нисҗ ирсн шовудас олн Улан дегтрт орна. Арл Яшалтан районд бәәнә. Эн өдрмүдт нааран кесг туристнр болн бәәрн әмтн ирдг болв. Эн арлыг талданар бамб цецгин арл гиҗ нерәднә. Энд урһҗах бамб цецгүд ик олн зүсн, ке сәәхн өңгтә болна. Заповедникин көдләчнр шишлң экологин маршрут белдҗ, экскурс давулҗана. Җил болһн мөрн сарин һурвдгч бембә өдр Хальмг Таңһч теегин өдр темдглҗ, мана һазрин һол зөөр болҗах онц аң-аһурс болн урһмл хадһллһна төрмүд босхна. Эн җил эн өдр бамб цецгин фестивальла харһҗ, у өргнәр давв. Яшкулин районд давулсн байрт орлцхар кесг зун туристнр ирв. Тодрхаһар мана дарани зәңгд хәләтн. Хавр болһн мана тег цецгәрлҗәх бамб цецгүдин кевсәр бүркгднә. Хальмг улст цецгәрлсн бамб цецг йиртмҗ серҗ, кишгтә цаг ирснә темдг болдг бәәсмн. Хавр болһн сәәхн цецгүдәр кеерсн тег үзхәр кесг зун туристнр манаһур ирнә. Җил ирвәс Хальмгт амрлһна цаган давулхд әмтнә то өсәд йовна. Яшкулин РМО-н, сойлын болн туризмин, эрдм-сурһулин болн номин министерствин дөңгәр таңһчин бәәрн улсин болн гиичнрин төлә байр үүдәгдв. Керг-үүлдврин һол күслнь дотр туризм делгрүллһн, хуучн авъясмуд хадһллһн болн хальмг кел делгрүллһн болҗана. Нә, эндр сәәхн байрта өдр болҗана. Ода Улан Эрг гидг селәнд бидн мана теегин өдр, байрта өдр темдглҗәнәвидн. Ода мана цугтан гиичнр, зуульчнр нааран ирәд, эн байрта үүлиг ода үзх. Тегәд бидн Яшкулин района демҗәр, тегәд эн һоллгч концертән давулҗанавидн. Дәкәд тер сойлын министерствин, дәкәд болн номин министерствин, теднә демҗәр басл иигәд байран кеҗәнәвидн. Тегәд ханлтан өргҗәнәвидн, цугтан ирхитн бас сурҗанавидн. Эндр өдр басл иигәд тер он деер, эрг деер, тер мана йисн цергә көвүд туган делсәд, һарад, тегәд эн үүләс эн байр эклв. Тегәд мана эн байрин нәр, цуг Хальмгин, Хальмг Таңһчин байрин нәр әмтнд тоомсрта болҗ үзгдх. Кезә чигн оньдин дөрвн цагт Хальмг Таңһчур дала туристнр ирг, мана сойлар соньмсг. Тегәд сән сәәхн цугтан бәәцхәй. Теегтән ханлтан өргцхәй. Хальмг Толһачин администрацин һардач Чингиз Бериков керг-үүлдвриг өөдән үнлҗ, таңһчин Толһачин Бату Хасиковин нерн деерәс байрин орлцачнриг йөрәҗ, хальмг авъясар Дмитрий Шараевд хальмг урчнрин кесн бүс бәрүлв. Нанд йир таасгдна эн марһан, дәкәд урлдан, бәрлдән, энд кеҗәх, дәкәд би эврән талас ик ханлтан өргҗәнәв тер көвүдтән, кеҗ өглә маднд тиим байр. Ода бичкнәсн меднәв тер көвүг, тернь йосн мана хальмг залу, мана Хальмг Таңһчин нер дуудулад, мана хальмг көгҗмин, дәкәд сойлын тускар даңгин көдлмш кеҗәнә. Эргнд делгрсн хальмг хотн ик холас үзгдв. Эмнг мөрд сурһҗ, келн-улсин ду дуулҗ, би биилҗ, темә, мөрд унҗ, туристнр байрта сән кевәр цаган давулв. Фестиваль гиичнриг хальмг хотла бас таньлдулв. Кесг фермермүд болн ресторанмуд эркн биш хальмг махнас хотан кецхәв. Дәкәд болхла гиичнр олн зүсн марһаст орлцхав. Үлгүрлхд, кен икәр бөрг идх дөрлдәнд бас орлцв. Фестивальд эврә эдл-уушан хаҗуд бәәх регионмудын элчнр бас авч ирв. Эдн эврә сойлла бас таньлдулҗ, хальмг арһлачнрла дамшлтарн хувалцв. Хальмг домбр цокдг, нәрн шинҗ тәәлдг, арс идәлдг, кевс гүрдг мастер-классмуд туристнриг бас соньмсулв. Күн болһн эврә дурар соньмсх тоот шүүҗ авв. Цуг эн байр кеер, каңкнсн ноһаһар бүркгдсн теегт, цеңкр теңгр дор у өргн аһуд давв. «Теегин өдр» нерәдлтә байр җил болһн давхмн. Түрүнд эн керг-үүлдвр дорас өсч йовх үйнрт эргндкиг, йиртмҗиг хәәрлдг седклинь үүдәҗ, эңкр теегин төрмүдт олна оньг тусхах күцл хаһлҗана. Аҗин Светлана, Цуглина Владимир, «Таңһчин өдр» нерәдлтә программ, Яшкулин район. Элст балһснд нәәмдгч микрорайонд бичкдүдин площадк секгдв. Әәмшгәс саглхин төлә цуг наадна орм резинәр кесн девскәр хаагдв. Энд дүүҗң, наадг комплекс, элстә бәәрн болн нань чигн тоот бәәнә. Эн объектиг нәәмдгч микрорайона шунмһа әмтнә седвәрәр кегдв. Седвәрин багин гешүн Эркндка Адьяна келсәр, балһсна эн әңгд тосхсн наадна орм бичкдүдтә өрк-бүлин цаган давулдг дурта орм болх. Мөрн сарин 23-ла Яшалта поселкт Жемчуевин нертә таңһчин больницин эмчнр мөңгн угаһар әмт хәләхмн. Эрдмчнр судцна, көлин болн нөөрин бөдүн судц шинҗлхмн. Судцна гемтә улс, көл өвдг, шикрин, коронавирус болн зүркнд цусн буусн әмтнд иртн гисн үрвр кегдҗәнә. Эн таңһчин больницин ах эмч Александр Калаевин даалһврар һурвдад кегдҗәх керг-үүлдвр болҗана. Энүнә һол күцлнь эмчин дөңгиг селәнә әмтнд күрглһн. Эмчнр Яшалтан района цутхлң больницд өрүн 9 часас авн 15 час күртл көдлхмн. Яшалтад эн өдрмүдт ультра зәңгин шинҗлт кедг эмч Александра Бокушева, судцна хирург Дмитрий Борисов көдлхмн. Ирх улс паспорт, полис, СНИЛС авч ирх зөвтә. Эртәс бийән бичүлх керг уга, ирсн улс черүдәр орхмн. Мөр унҗ саадгас хадг спорт таңһчд яһҗ делгрхин тускар РИА Калмыкияд давсн брифингин йовудт федерацин президент Хоңһр Уладаев келв. Хойр җилин эргцд үүлдҗәх федерацин орлцачнрин то кесг холванд өсв. Ода хальмг мөртә харвачнриг мана меҗә һатц сәәнәр меднә. Эн спорт делгрүлх зура федерац олн. Ода саадгчнр мөр унҗ саадгас хадг цуг Әрәсән «Диилврин кубок» марһанд белдвр кеҗәнә. Керг-үүлдвр Элстд хөн сарин чилгчәр давхмн. Ода спортын туск зәңг. Элстд нарт-делкән ширән теннисин өдрт нерәдгдсн таңһчин марһан давв. Энүнд орлцхар таңһчас 30 һар спортсменмүд хурв. Дөрлдәнә ашт негдгч орм күүкд улс дунд Евгения Эренженова эзлв, хойрдгч ормд Ляйсан Карвенова һарв, һурвдгч орм Деляш Горяева эзлв. Залу улс дунд нүүрт Михаил Цутаев, хойрдгч орм Санал Тюрбеев авв, һурвдгч Вячеслав Сюгиров болв. Салу цуһараһаснь насарн ах 77-та Анатолий Басангов бас мөрәлгдв. Күндтә телехәләһәчнр, энүгәрн бидн эврәннь һарцан төгсәҗәнәвидн. Байрта харһцхай.